Mon parkour konman Prezidan Sesel in anmenn mwan dan tou kwen nou pei e in fer mwan konpran pli byen laspirasyon e dezir nou pep. A sak fwa ki mon'n rankontre en Seselwa, mon'n vwar lo son figir son laspirasyon. Ler mon'n koz avek li, mon'n pli byen konpran son panse. Ler mon'n ekout li, mon'n dekouver son rev pour lavenir. Se atraver bann senp zes e konversasyon ki mon'n dekouver loportinite e larises nou pei e pli byen konpran douler e defi. Nou parkour ansanm pandan sa dernyen 5 an pa fini la. Se pep Seselwa ki'n pous mwan pour mwan kontinyen sa travay ki nou'n konmanse. Zour mon ti sermante konman Prezidan, mon ti demann ou pour ziz mwan par mon aksyon. Mon ti dir sa akoz mon ti konnen ki sel fason pour mwan ek ou rantre dan en langazman senser e onnet, sete pour fer nou vin sa vre gardyen byennet Sesel ek Seselwa. Ozordi, mon'n ariv ver lafen mon manda e mon pe demann ou pour renouvle sa langazman ki nou ti fer ansanm. Wi, ziz mwan par mon aksyon. E si ou partaz mon pasyon e lanmour pour nou pei, e si ou osi partaz mon vizyon pour lavenir Sesel, annou ansanm asire ki nou asim en lot manda 5 an. E mwan, mon pe ofer lepep Seselwa en nouvo Sesel. En nouvo Sesel ki kit deryer bann vye politik bon marse e ranplas zot avek polisi ki dan benefis Sesel e Seselwa. Akote mwan, mon'n swazir Danny Faure konman mon Vis-Prezidan. Transformasyon ki nou'n arive fer ansanm in donn mwan konfyans ki avek Danny dan mon kote, son leksperyans e son lanmour pour travay i fer ki Parti Lepep pe ofer ou en lekip eksperyanse e solid pour lavenir nou pei. Tanto, mon envit ou pour pas an revi kwa ki nou'n kapab fer ansanm e osi bann defi ki nou'n rankontre. Nou dyalog pou fran, onnet e senser. An 2008, lemonn ti debout lo lavey en kriz ekonomik ki pa ti pou eparny okenn pei, enkli pti Sesel. Isi Sesel, avek nou prop problenm ekonomik, Parti Lepep ti bezwen pran en desizyon brav e enportan pour sov Sesel. Prezidan Michel ti deside rantre dan en progranm reform avek IMF e devalye roupi. Wi, ti neseser pour devalye roupi, pour ki nou lekonomi ti pou kapab repran son souf e remet nou lo semen progre. Desizyon ki pa ti fasil, me ti neseser pour sirvi Sesel e stabilite ekonomik nou pei. I annan sa lepok ki pa ti oule krwar ki gouvernman Parti Lepep ti pou nabou reisi sa reform. Parti Lepep ti li tousel dan sa desizyon e sete gras a sipor lamazorite Seselwa e kominote enternasyonal ki nou'n reisi dan nou zefor. Remet forex dan labank, fer biznes marse, etablir bann striktir pour bann ki pli vilnerab e bouz pei an avan. Lavi pa ti fasil, me pep Seselwa ti montre ki en pep ki rezilyan e ler ti annan tanpet ekonomik, sete Prezidan Michel avek son lekip ki ti al dan 25 distrik pour koz avek lepep. Ankor enn fwa, Parti Lepep ti fer sa traze li tousel. Ozordi, fodre pa nou oubliye kote nou sorti e ki kantite Prezidan Michel avek son lekip in reisi fer pour sov Sesel. Forex i annan, biznes i annan, loportinite lanplwa pe ganny kree, e dan sa prosen 5 an, en nouvo Sesel pe osi ganny kree. Mon ti a kontan senserman dir en keksoz ozordi. Se gras a bann desizyon kouraze pran par Prezidan Michel lo nesesite pour en nouvo direksyon ekonomik ki ozordi, Seselwa i nepli rankontre bann problenm napa dan pei e bann problenm forex. E se son desizyon ki'n permet nou, ansanm avek li, fer sa arive. E ozordi, anba sa nouvo direksyon ekonomik, ansanm avek Prezidan Michel, nou pe kree en nouvo lekonomi. E dan sa nouvo lekonomi ki nou pe kree, ki nou pe vwar? Nou pe vwar ki nou pe fer grosi sa gato. E ler nou fer grosi sa gato la, nou annan en sel bi. Se fer sir ki tou nou pep i ganny morso sa gato ki nou pe grosi ansanm. E dan lavenir, anba direksyon Prezidan Michel, nou pou kontinyen fer grosi sa gato, pou fer sir ki nou annan plis resours pou fer masin gouvernman marse, plis resours pou finans bann progranm sosyal ki enn bann lakle santral nou progranm. Met plis resours pou amelyor bann enfrastriktir avek bi amelyor standar kalite lavi nou pep e fer sir ki bann dimoun ki dan biznes, zot ganny zot bann enfrastriktir ki modern. Donk, sa direksyon ekonomik la ki mon pe koz lo la, i pa en direksyon ki nou devret sanze. Si nou sanz sa direksyon ekonomik, nou touy sa gato ki nou pe kwi ansanm. E bliye annan resours pou kontinyen fer dibyen pour nou pep. Si nou tenir for nou tou, nou swiv sa direksyon ekonomik ki Prezidan Michel in trase, lanmenm la kot pou annan boner, dibyen, e sa ki mon apel en prosperite partaze pour tou Seselwa. E mwan, mon kapab dir zot ki mwan, personnelman, mon antyerman satisfe avek keksoz mannyer in marse. Krwar mwan, in pran bann kouraz pour nou Prezidan e nou Vis-Prezidan e lezot dimoun ki travay dan parti pour kapab rod semen pase dan sa sistenm globalizasyon ki'n vini e ki'n afekte nou en kantite. Me travay devan nou, si annan montanny pour monte, nou'n monte. I annan ankor enn de pti kolin pour pas lo la. Annou kontinyen lite ansanm ziska ler nou kapab arive. I annan dimoun ki, mon krwar, zot dormi aswar, zot leve bomaten, e tou sa ki zot panse se ki nou kapab dir kont SPPF, ki nou kapab dir kont Parti Lepep, ki nou kapab dir kont Prezidan, ki nou kapab dir kont bann manm elekte. Se tou, mon krwar, ki zot kalkile. E si i arive ki ariv en maler, ki en keksoz i al en pti pe mal, ou war zot tou in sot lo la, pour zot konmdir la nou pou touy li. Me Parti Lepep pa pou mor koumsa. Sa mon asir zot. I annan ki pou vin dir ou lepep pe soufer e ki bann fanmir vilnerab pe ganny kit deryer. Nou bi konman Parti Lepep i senp, tenir sa ki vilnerab, me pa zanmen oubliye pou prepare pour lavenir. En gouvernman serye i touzour sa enn ki rod sa meyer fason pour lavansman son pep. Sa enn ki napa responsabilite gouvernen, i alors annan tou sa letan pour kritike. Fodre pa ki nou oubliye ki malgre tou sa propagann, napa okenn Seselwa ki'n mor avek malnitrisyon. Nou konnen ki nou defi reste tenir bann ki pli vilnerab e atrap zot lanmen. Me, si nou pa prepar nou pour sa prosen 10 an, ki mannyer nou pou kapab kree plis larises pour kontinyen soutenir sa ki vilnerab? Ki mannyer nou pou kapab ganny plis larzan pour fer plis lakaz? Ki mannyer nou pou kapab ganny plis forex pour plis devlopman? Pandan sa peryod reform, menm ki en pe difisil, e avek son kouraz, determinasyon, mon krwar in achieve en pe bann lobzektif. E pour sa rezon ki mon pou demann dimoun pour donn li 5 an, e mwan personnelman, mon pou vot pour li pour donn li ankor 5 an, akoz mon war pour dir i annan sa determinasyon, i annan sa kouraz pour li ed Seselwa. Ozordi, konman en zenn, mon fyer, mon annan mon prop pti biznes. Annefe, mon'n konmans mon biznes bann letan ki reform ti ase for. E mon ti dan lanplwa, mon'n kit lanplwa pour mon pran sa lepa. E ozordi, mon fyer distans ki mon'n arive. Mon pe kree lanplwa, e pour sa, mon vreman kontan. Mon remersye Prezidan Michel pour loportinite ki in donn nou, konman bann zenn, pour nou entegre dan biznes. E pour sa, mon dir li mersi, e mon dir ek tou bann zenn, annou donn li ankor 5 an. Pour premye fwa ki mon pe al vote, mon pe al vot pour Prezidan James Michel. Sel zonm ki mon war i deserve mon vot. Akoz pandan reform ekonomik, in sa sel zonm ki'n debout. E in nobou elimin black market, ki konmela letan nou antre dan labank, nou ganny kantite forex ki nou anvi pour travel avek. E menm letan nou antre dan laboutik, tou sa ki nou demande, nou gannyen. Ou nepli tann napa. Mon demann tou zenn pour fer sa bon swa, e sa bon swa se vot pour Prezidan James Alix Michel. Konman en zenn ki pe al vot pour premye fwa, mwan mon krwar ki pandan sa 7 an ki Msye Michel in la, in fer bokou pour nou. E annan li en tim konpetan, en zenn tim ki vreman dinamik e ki pou kapab delivre kantite pour nou bann zenn. E mwan mon ti a kontan lans en lapel avek tou bann zenn ki pe al vot pour premye fwa sa lannen. Letan nou desann, fer sir ki nou vot byen, nou vot pour en zonm ki kapab, en zonm ki konpetan, e en zonm ki pou kapab garanti nou lavenir. Parey nou konnen, Expo 2020 in fini, e in ler prezan pour nou sorti lo sa faz kot i ete, pour nou kapab bouz ver laksyon, e nou bann zenn, prezan in ler pour nou travay ansanm, pour nou realiz sa vizyon 2020, fer li vin realite, pa zis pour nou, me pour bann fitir zenn dan lefitir, e fer ki rev Prezidan i vin en realite. So, nou bezwen travay ansanm pour donn li sa sipor. Mon pou donn mon vot Prezidan Michel, parski Prezidan Michel, depi in ganny elekte, in entrodwir bann lalwa ki non selman deal avek koripsyon ler in arive, me osi i prevent ou minimiz posibilite koripsyon arive dan gouvernman. Mon napa okenn ezitasyon pour donn Prezidan Michel mon vot, parski Prezidan Michel, par son bann aksyon e par bann lalwa ki'n ganny entrodwir, in montre avek nou lepep Seselwa ki i anvi en gouvernman ki transparan, en gouvernman ki tou Seselwa i kapab annan konfyans ladan e ki larzan lepep pou ganny zere byen e ki okenn dimoun ki involve dan koripsyon, aksyon pou ganny pran kont zot, e anmenmtan, lalwa i la pour minimiz posibilite koripsyon. Ozordi, i tre kler ki nou'n fer bokou sikse dan sa dernyen 2 an. E bann sikse, i ankor bokou plis ki nou kapab fer. Nou'n empower Seselwa, nou'n met Seselwa deor, nou'n devlop bann events dan pei, nou'n ganny karnaval, nou'n ganny Subios sa lannen. Annan kantite ki pe pran plas. E la, nou'n fek lans nouvo lekol otelyer. Tousala i tonm parti sa Seychelles Brand of Tourism, ki'n vin dan vizyon ki Prezidan Michel in met an plas anba sa Seychelles Brand. E mon krwar se sa ki enportan. E wi, mon dezir e mon ve senser, se ki nou kapab kontinyen travay, mwan ek Prezidan, e ki mon pledge mon lekor pour travay avek li dan sa bann lannen ki vini, pour nou kapab fini sa ki nou'n konmanse.